Салам алейкум, гьуьрметлу ватанэгьлияр! «Жуванбур гьар сана» тӀвар алай нубатдин передача башламишзава. Къе чи студиядин мугьман Сургут шегьерда уьмуьрзавай Испик хуьруьнви Жалилов Миримагъа Керимович я. Ам чи кӀелзавайбурун арада Испик Мирим хьизни сейли я. Квез хвашкалди, куьн атуй, рагъ атуй, Мирим стха. Мирим стха, сифте нубатда чаз куь Урусатдиз, Сургутдиз акъатункай сифте делилар чир хьана кӀанзава, гьи кьисметди куьн Урусатдиз акъуднаватӀа. Чна чи ихтилат гьа идалай башламишин. Салам алейкум, гьуьрметлу яб акалзавайбур. Ну, зун хуьре кӀвалахзавай тир за. Зун, зи пеше муаллим я, физикадинни математикадин муаллимвиле кӀвалахзава. Ахпа гьикӀ ятӀани, случайно, хатадай хьиз акъатна, ина чи мукьва-кьилияр хъфизваз Сургутдиз. Залан за фена килигда, пад-къерех аквада, гьикӀ ятӀа, недиз килигда, ну, сарадай хкведа за. Фейила, гьаниз акъатайла, гьикӀ ятӀани кӀвалахик акатна, са йисуз акъвазна, ахпа вахтар фена, гьана амукьдайвал хьана. Им гьи йисар я? Зун 4 лагьай йисуз фейи тир, 2004 лагьай йисуз акъатна зун, ахпа гила 12 йис я зи гьана аваз, Сургутда аваз. Ахпа кӀвалахни жагъана, кӀвалахални акъвазна, аяларни чӀехи хьана, гьана университетни ава, ахпа гьана кӀелдай мумкинвални хьана аялриз, высшее образование къачудай. Вучиз лагьайтӀа и чкадал са тӀимил кьван четиндиз акъвазва образование къачуз ва кӀелиз. Вот гьакӀ акъваз хьана гьана, гьикӀ лугьуда тир, вири хьиз, ина фидайла, са йисалай хкведа лугьузвайди, ахпа гьаниз акъатайла уже яцӀариз аватзавайди. Мирим стха, чаз куь биографияда са бязи делилар чаз чизва, куьне Дагъустандин пединститутдин физико-математический факультет акьалтӀарна, вучни гьакӀ ваъ, яру дипломдалди. Ихьтин ксарни чаз, икӀ лагьана жеда, акьван гзаф авач, дамахуниз лайихлу кас я куьн, гьелбетда. Куьне школада кӀвалах авуна, исятда куьн авазва Сургутда, гьукуматдин университетда. Сургутский государственный университетда гьана кӀвалахзава а вахтунда. Куьн 12 йисан къене, гьелбетда, куь аялрикай еке инсанар хьанва, чӀехи хьанва. Куьн чкадин халкьари, чкада кӀвалахзавай коллективди гьикӀ кьабулнава куь университетда? Куь пешекарвилин дережа хкажуниз чиз, куьне кӀвалахар тухванва, куьне кӀелнава аспирантурада. Гьа и кӀвалахдикай чаз галай-галайвал ихтилатна кӀанзава. За кӀелун давамарна, вучиз лагьайтӀа гьар са инсандиз хас я ма вичин дережа хкаж хьун авайдалай. Ахьтин мумкинвални хьайила, зун фена гьа рекьяй. Ахпа диссертация гьеле за куьтягьиз алакьнавач. Вучиз лагьайтӀа гъиле авазва, гьикӀ ятӀани, гьар са кӀвалах вахтунда авуна кӀанзавайди я, гьаватӀа жегьилзамаз. ГьакӀ хьайила вири къуватар гьадаз серф хьайи ихьтин возможность авач. Вучиз лагьайтӀа яшар хьун гвай, дердиярни артух жезвайди, аялрин дердияр, жуван дердияр. Гьа и вахтунда жувакай ихьтин тадик квач. Ну, муькуь патахъай, заз, инал лагьайвал, аялри кӀелдай возможность хьана, гьам чӀехи плюс хьана университетда. Зи пуд аялдини кӀелна университетда. Вот. Ина фидайла абур гъвечӀи аялар тир, а? ГъвечӀи аялар тир. Гьа, гила ихтилат аялрикай, хизандикай фейивиляй, чун гьабурални мукьвал акъвазин, квез вуч аялар ава, куь уьмуьрдин юлдашдикай? Ну, заз пуд аял ава, кьве рушни ава, са гадани. Зи чӀехи руша Дагъустанда кӀелай тир филологический факультет педуниверситетдин, ахпа гьана ада экономический факультетни куьтягь хъувуна. Ахпа кьвед лагьай руша медицинский институт куьтягьна Сургутда, исятда невролог яз кӀвалахал акъвазва. И гададини зи исятда кьуд лагьай курсуниз акъатнава юридический факультетдин Сургутский университетдин. ГьикӀ кӀелзава аялри? Хъсан кӀелзава. Пис кӀелзавач. Ана, гьелбетда, гьана ихьтин чирвилин дережа зи кьатӀунрай артух я и Дагъустандин, ана дипломдилай, ма ина къачузвай дипломдилай гьана, вучиз лагьайтӀа гьана ата куьгьне, ата советрин девирда авай система гьелелиг кӀвалахзама. Ришватар авач, экзаменар пулунихъ, лап может аваз жеда гьахьтин, ну, чӀана лап лагьана кьериз-цӀаруз жезва. В основном келледалди вахкузва, ну, Мирим стха, куьн жегьилрихъ галаз кӀвалахзавай кас яз, куь фикирар алай девирдин студентрикай, жегьилрикай, куь фикирар чаз гьам чир хьана кӀанзавай. Ну, гьар са вахтунда инсандин, хана рекьидалди, гьар са чӀавуз гьадан вилик са абур авайди, задачаяр галайди, ма. Ну, студент тир вахтунда инсандиз къачуна кӀанда, чирвал къачуна кӀанда, ма. Аял къугъвана кӀанда, развиваться хьана кӀанда, студент чирвал къачуна кӀанда, ахпа кӀвалахна кӀанда, развиваться хьана кӀанда. Ну, алай вахтунда, гьелбетда, гьа студентрикай рахайтӀа, гьабуру чеб гьикӀ тухузватӀа, ну, зун акьван рази туш абурулай, ма. Чи девирда хьиз, гьахьтин чирвилихъ къанихвал, гьа чирвал къачун, алахъун, амма заз аквазвач исятда авай жегьилрикай, ма. Гзафбур чӀуру рекьизни физва. Гьа школада образовательный дережа лап усал я вирида чизва, ма, исятда, иллаки чи патара. Школайрал, са бязи школайрал аламат акун са тӀвар я, ма, школа лагьана. Авач, я аялрин кӀелзамач, гьадалай гъейри харда хьанва гьа образовательный процесс, ЕГЭ-яр акъатнава, тӀам хьанва, аялди предмет чирзавач, адан фикир вири, целый кьве йисуз гьа ЕГЭ-дал алахъзама, гьа са кьве предметдай. ГьакӀ хьайила гьадаз ихьтин, гьикӀ лугьудай тир, полноценный гьахьтин специалист арадал къвезвач, специалист лагьайла, образовательный дережа гьадан ериди бинедалди синел кьван усал жезва исятда. Куьн высший школадин муаллим яз, преподаватель яз, куьн ЕГЭ-диз акси я, куьне ама дуьз гьисабзавачни? Ну, если ЕГЭ гьикӀ лугьуз аваз, дуьз туш лагьана, гьам девирдин ам я, ман са лишан я исятда, гьам я дуьз я лагьана, лагьаначтакай файда авач, амма раз гьам тунватӀа, гьам гьа рекьяй чун фена кӀанзава, ма, чавай гьам элкъуьриз жезвай туш. Ну, атӀа куьгьне ама система, ма, чи, чна кӀелай система, гьам советский школа, гьада къведай са шейни авачир. Гьада вучиз лагьайтӀа и специалист, мировоззрение гьазурзавай инсанди полноценный мировоззрение, ма. Вири патарихъай гьахьтин са жуьредин дуьнья аквазвай гьахьтин инсан арадиз гъизвай, кӀелзавай инсан, ма. А исятда аялар гьикӀ ава кьван, аялар, вообще кӀуьд лагьай классдилай, муьжуьд лагьай классдилай са рехъ кьазва. Примерно, естественный предметар и гуманитарный предметар как-то гьабурун баланс квахьзава абурун. Гьа инсандин, ма. Или физика чирзава, физика, математика чирзава, или углубиться жезва, например, маса гуманитарный предметрал. Вот гьакӀ, гьа и кӀвалах заз бегенмиш туш исятда авай системадин. А ЕГЭ-дикай рахайтӀа, ЕГЭ инал лагьайвал, гьа и кӀвалахиз полноценный чирвилер къачуниз сад манийвал къалурзава. Вучиз лагьайтӀа аял отвлекаться жезва, аял отвлекаться жезва са адал, ада фикирзава, целый йисуз фикирзава, за гьикӀ ЕГЭ хкудда лагьана. Вот. Предмет чирзавач, гьа как-то гьа процессдал къвезма, машгъуларзама ЕГЭ хкудзава лугьуз. ГьакӀ хьайи вахтунда виликан образование, зи фикирда, чна, чи девирда чна къачунвай образование, гьам виридалай хъсан образование. Мирим стха, чаз малум я цӀи чи райондин 60-дахъ агакьна цӀинин выпускникар фена Урусатдин шегьерра кӀелзава. Ибурукай кӀуьд касди Москва, Санкт-Петербургда кӀелзава. Гзаф ксар куьн авай регионрани ава, кьилди къачуртӀа, Сургутский медицинский академияда чи ватанэгьлияр, чи мукьва-кьилияр са шумуд кас авазва, хъсан кӀелзава, хъсан кӀелна хтай пешекарарни авазва. Эгер пис кӀелзавай тиртӀа, абур гана кӀел жедачир. Гьахьтин, им зи фикирар я. Куьне заз чиз умумиламишна хсаб кьуртӀа, хсаб кьазвай хьтинди я, гьавиляй, за, куь конечно, къимет са аваз, мукьван, агъуз я, заз аквазвайвиляй. Агъуз я, но чи къимет гьамиша агъуз хьана кӀанда, вучиз лагьайтӀа къимет кьадардилай артух гун герек авайд туш, гьадалай агъуз гана кӀанда виликвилявал. Вот. ГьакӀ вахтунда им акьалтӀ гаф туш, вири школаяр кӀвалахзавач хьи. Авазвайди школаяр чпин адетар хуьзва. Виликдайни хъсан кӀвалахзава, исятдани гьа адетар хуьзва, традицияр ма. Вучиз лагьайтӀа школьный система, основной школа, гьа традицийрал девлетлу я ма. Гьихьтин абур адетар аватӀа, абур хвена кӀанда. Аваз чи районда авазва хъсан школаяр. Авач лагьай гаф туш, гзаф школаяр ава хъсан школаяр кӀвалахзавай. Ну, гьабурухъ галаз сад хьиз усал школаярни ава. Им гьакъикъат я. Гила чухъ куьне кӀвалахзавай чкадал чи ватанэгьлияр, чи аялар гьикьван гьана яшамиш жезвайбур, гьабурун диде-бубаяр, гьабур гьи хуьрера я, гьихьтин кӀвалахра, гьихьтин хилера гьабур чпи уьмуьр акъудзава гьана? Ну, гзаф ава чи ана регионда, Тюменской областьда чи ватанэгьлияр лап гзаф ава. Иллаки эхиримжи йисара артух хьанвайбур, вучиз лагьайтӀа жегьилар гзаф къвезва, къвезва, исятдани къвезва. Ахпа авазва гьана ханвайбур, гьана чӀехи хьанвайбур, как кореннояр хьиз я ма. Ахпа гила къвезвайбурни ава. Ну, гьана ханва, гьана чӀехи хьанвайбур, артух ихьтин тафават авач чкадинбурулай. Ну, гьабур гьикӀ тухузватӀа, гьа ибурни чеб гьакӀ тухузва ма. Ахпа и Дагъустандай къвезвайбур ма, если са кьуд-вад сон виликни, йисан виликни исятда гекъигайтӀа, исятда лучше аквазва ма, абур хъсан аквазва, абурун поведение, абурун чеб тухузвай къайдаяр, гьа чӀавуз Светайла, Действительно, абур за ма икӀ, поведение хъсанзавачир абурун, ихьтин общественный чкайрал лугьудай, талгьудай, къайдаяр квадарзава. ГьакӀ хьайила, чкадин халкьни нарази жезва ма абурал. Особенно и студентар, и преподавательар. А исятда къвез-къвез уже ам амукьзавач, гьикӀ лугьузватӀа, кутуг тавур жуьреда чеб тухун общественный чкайрал, лугьудай, талгьудай. Ну, уже более-менее заз исятда хъсан жез аквазва. Ахпа кӀелзавайбурни ава, кӀел тийизвайбурни ава. Ну, им гьар сада вичелай аслу я ма, кӀелун, кӀел тавун. Лап усалбурни ава. Ну, чина усалбур акъудзавайди я. Не гьахьтинбур ава. Ну, кӀелуниз ихьтин ама майилвал авазва. Чибур кӀелиз алахъзава, экечӀиз алахъзава. Иллаки последний вахтара ани медицинский институтдик гзафбур чи ватанэгьлияр экечӀзава, куьтягьзава, гзафбур акъудзава кӀел тежез. Вучиз лагьайтӀа авач, бес кьадардин дережа авач кӀелун патал ма, школадин дережа лап усал жезва ма. Ахьтинбуруз кӀелун са кьван четин яз аквазва. Гьана яшамиш жезвай чи ватанэгьлияр гзаф пай язва, нефтяникар, газовикар я. Чибур в основном маса хилера кӀвалахзавайбур авани? Ава, маса хилера лап тӀимил я. Ну, в основном нефтяникар чибур, газовикар и, ну, транспортдани ава. И маршруткаяр. Гьа, чи диаспора, чи ихьтин милли месэлайриз, сада сад хуьниз, гьахьтин заз чиз квез ихьтин региональный тешкилатни авазва? Авазва, авазва, общество «Дагъустан» авазва. Гьадан достаточно активно кӀвалахзава, мероприятияр тухузва, ихьтин суварар хьайила, например, цӀийи йис хьайила, концертар абур тухузва. Ахпа кардик квай кружокар ава, танцевальный кружок ава, гьабурни шегьердин халкьдин арада авторитет ава гьабурузни, къвезва концертриз абуруз. Ахпа и гьа обществоди сад хьиз и студентрихъ галазни кӀвалахзава. И студентар хъсан патахъ поведение финихъ гьа обществодин пайни гзаф чӀехи пай ква. Алакай исятда хьанвай чи ама жегьил гада я, гьада гзаф кӀвалахзава. Гьам хьайидалай кьулухъди уже видно, что Дагъустандин абуруз авай гьуьрметни артух жезва. Гьа вичи кӀвалахзава, ну, конкретно хъсан кӀвалахдай гада я. Жегьил спортсмен я, Южный Дагъустанда я ма. Мирим стха, чаз малум я, куь гьаниз фидалди, кеферпатаз акъатдалди куь, чна дихьни лагьайвал, Испик Мирим яз чизвай кас я. Куьн сифте кӀватӀал акъатна 2000 лагьай йисуз. Има исятда чи вилик квай ктаб акъатнава и чи Куьредин ярарин чапханада. Куь хтайла акъатнава, за чидай гьалда, Куьредин ярара. Вучиз икьван яргъал девир физва куь яратмишунра? Квез за гьа лугьуз жеда, чи тамашачийри рикӀелни гъиз кӀанзава. Чи тӀвар-ван авай шаира Арбен Къардаша, Азиз Мирзабекова Испик Мириман кхьинриз еке къимет ганва, адаз вичин хатӀ авайди къейд авуна. Им гьелбетда шад жедай кӀвалах я, амма яратмишзавай шейэрин кьадар яргъалди чаз аквазвач. ИкӀ я ма, зун гьа ма шаир я, за зун садрани лагьай туш, ма, профессиональный шаир я лагьана, ну, кхьидай хесет за квайди я ма, амма вот аял чӀавалай квай хесет я. Гьам гьина атайди я? Гьам гьина атайди Ник лагьайтӀа, тур хесет. Гьам квайди я, кутаз жедай туш. Шигъал квай. Амма ам квачирда кутаз жедай туш ам, пигъвала хатани. Гьам квай тир, зи рикӀел ама, аял зама сакди рифмаяр амидай тир, зи келледа амидай тир, жагъурдай тир за. Ахпа за кьуд цӀарар амиз башламишна школада мала. Ахпа чи имид гада авай тир, гьада, паталай хтанвай тир ама, исятда военный я. Ана тӀвар вичин Ватутин, Джалилов Ватутин, халис лезги тӀвар. Ахпа адаз паталай хтана лезги чӀал акьван чидачир ман, урусдал амидай. Ахпа заз къалуриз хьана вичи урусдал кхьенвай тетрадда, кӀелиз. Ахпа заз школада кӀелдайла заз урус литературадал рикӀ алай тир ман, дуьз лагьайтӀа. Пушкинал, Лермонтовал гзаф амидай тир, кӀелдай тир. Ахпа гьадаз амиз зани башламишна кхьиз урусдал. Са тетрадь урусдал кхьена за шиирар. Ахпа ин лана, эх лана, ваз лана, урусдал на вучиз кхьизва лана, вакай урусдал лана, вакай кхьиз жедай туш лана, ву лана, урус туш лана, заз лезги чӀал чизвач, за кхьиняй кхьизва, ву кхьихь лезгидалди. Ахпа за гадарна гьа кӀвалах, урусдал кхьин. Ахпа гьадалай кьулухъди за школани куьтягьна, школани куьтягьна за гьа вахтунда, ахпа зун институтдиз акъатна, зи рикӀелай алатна и абур шиирар кхьин, туда-сюда авайди. Ахпа университет куьтягьна, университет куьтягьна зун кӀвалахиз акъатайла, Ленинский райондиз акъатайди зун, са школадиз. Ахпа мад рикӀелай акъат хъувуна. Вахт гзаф хьана. Вахт гзаф хьана, 1986 лагьай йисуз лезги чӀалал сад лагьай шиир кхьена за. 1986 лагьай йисуз. Ахпа шиир тир? гьама рикӀел амач зи гьи шиир тиртӀа, амма атӀа ктабда, атӀа стихов ктабдиз акъатнава гьама шиир, амма акъудна за адаз. Ахпа са йис алатна кьвед лагьай йисуз мад сад кхьихь хъувуна. ГьакӀ вад, ругуд, ирид йис хьана, гьа йисаз са шиир, кьвед, пуд, гьахьтин вур кхьизма. Ахпа зун хуьруьз хтайла, ахпа хъа хьана, гзаф кхьиз башламишна. Ахпа за шиирар абур гзаф хьана, ахпа за фикирна, са кӀватӀал акъуддайвал ман, гьакӀ арадиз атана сад лагьай ктаб. ТӀвар вуч тир а? КӀанивилин ялавар. Ахпа мад и Сургутдиз акъатайла рикӀелай алат хъувуна кӀвалах. Сифте кьиляй? Сифте кьиляй, ну, практически, Ну, дердияр гзаф хьана, заз чиз. алатна. И са кьве йисан вилик, кьве йисан вилик яни, мад зи рикӀелай акъат хъувуна. Гьахьтин ам хтана, желание хтана, ахпа зун за килиг хъийида абуруз, и рукописриз, абур за жагъур хъувуна хуьряй. Хкана гьаниз, ине ихьтин ктаб арадиз атана, ахпа идал гзаф зегьметни чӀугуна за, са йисуз. Вучиз килигна зун къакъатнава, жезвачир, ну, гьикьрихъай гетӀ ятӀа чизвачир. Хиз заз фикирдал атана, зун за им зи кӀвалах туш. Ахпа са вуч ятӀани жагъана заз, гьикӀ лугьудай тир, са чӀар жагъана, са гьегьеншдай пад. Ну, са йисуз гьабурал кӀвалах хъувуна за. Ахпа ина ихьтин ктаб, ихьтин достаточно чӀехи ктаб кхьенва за объёмдиз. Квез ктаб акъудизни ина чаз аквазва, куьмек гайи ксар къалурнава. Агьмед Паша муаллим, Абидин Камилов, Гаджи Ильясов, Гаджи Ильясов, Гьажи, ви хуьруьнви, хъсан пешекарар. Квекай куь ктаб, куь фикирар гьикӀ апа жеда, и месэладизни чна са вил яни. Ну, в основном лирика, лирика в основном. Ахпа гьадакай за кхьизвайди лирический абур ман. Философиядин лирика. философияни ава, лирикани ава. Гьабур какахьай вахтарни ава. Авазва, какахьай вахтар авазва. Килигин чун са шумуд иниз куьн. Ну, ина кӀелда за са шиир, «Йиф» лугьузвай шиир. Жегьил рикӀер сад-садав хупӀ агудиз, ахвари хьиз йифери чун тухузвай, чна парар чи шагьварри вугузвай, сада-садан лап кӀуларай авудиз. Чил элкъвена сирлувилив ацӀанвай, мукьувай хьиз гар ктканвай тамарик, гъетер цавал кукӀрух хьана алкӀанвай, цӀекь рекьзавай вегьезвай цӀал цӀамари. Гъавурда кьаз, гаф талагьиз яргъалди, чӀулав вилер къугъурзавай куьни, мичӀивилин кьил акъудна яргъандай, ажайиб нур чукӀурзавай вичини. ТӀаратӀ хьиз цӀай акъваз тийиз юзазвай, яру тир мез гьавада аваз зирек тир, гадарнавай зурба хъенар аквазвай, аламатдин жуьреда аваз гуьрчег тир. Кьуд патахъай хана къван хьиз мичӀивал, ванер-сесер агъзур жуьре галукьиз, рикӀевай гаф жуван мецел амукьиз, кичӀе тир хупӀ чӀуриз йифен чӀехивал. Кушкуш хъийиз, викӀегь хъижез ванцелди, акваз-такваз гьатнай йифен кьулара. Диде тир чуьл, рахаз ширин мецелди, туьмерзавай гару кьурай кьалариз. Са затӀ тахкваз, гъилевайди ви гъил яз, туьхвенвай цӀай, амма гьиссер гурлудай, тахъ-тахъ ийиз вандай рикӀи хурудай, таза пеш хьиз вун гъилеллаз кьезил тир. Ахпа, ну, ихьтин лирический абур ава шиирар, например, месела, «Яр гуьзел». Экв це, зи рагъ, физ экечӀмир цверик, вун зи рикӀяй акъатдай туш, яр гуьзел. Гъед хьухь кьилел яргъи мичӀи йифериз, вун зи рикӀяй акъатдай туш, яр гуьзел. Дуьнья я им аламатрин аламат, шукур Аллагь, ви кьил-кӀвач я саламат, куьлуь-шуьлуь дердияр захъ галамаз, вун зи рикӀяй акъатдай туш, яр гуьзел. Заз дар я кӀвал, хуьр, уьлкве вун авачир, а югъни йиф акӀ я гьатта хьаначир, лугьузва зун дидеди лап ханачир, вун зи рикӀяй акъатдай туш, яр гуьзел. Кьибле туна катзава зун кефердихъ, рекье ава, тӀем кума рикӀ-жигердик, лугьузва за акъатайтӀан дехквердихъ, вун зи рикӀяй акъатдай туш, яр гуьзел. РикӀе ава йиф гуьлуьшан тир акунар, вун дакӀардал артухарна кьатӀунар, заз багьа я ви хъуьруьнар, рахунар, вун зи рикӀяй акъатдай туш, яр гуьзел. Цавун пипӀел цӀарцӀар гузва ярари, япара ава Мириман ван камарин, рушар зелфир нур гуз къуьне кварари, вун зи рикӀяй акъатдай туш, яр гуьзел. Ну, са шиир мад кӀелда, «Къавахар». «Къавахар», има Ажеб иер акъвазна шиш къавахар, ян гуз гарал чкӀизвай кьуд патарихъ. Акъаж хъжер цавун зериф къатарихъ, гуьзелар хьиз аквазвай гваз дамахар. Чими чилел вегьез серин, кьезил серинар, кӀаник квайдан юргъунвал цӀай хкягъдай. Къайгъусузбур чагъинда авай жегьилар, хъати гарар чпелер къвез элякьдай. Вири эхдай, гатун юргъни зулун югъ, гатфарни кьуьд рекье тадай, кьабулдай. Хилел жедай пехъер, чӀагъар, кехни къугъ-къугъ, вири къведай тухуз гевил акурдан. Хквердахъни хъфирдахъни ягъазвай, шадзавай къе шагьвар акьаз вирелай. АтӀа патар гьалчӀнавай квез аквазвач, къарагъзавай тӀурфан, чайгъун гьуьлелай. Хабарсузбур вилера авай яргъара, акъажнавай ялна рехи къужаяр, чара тирбур алатнавай цавара, япар биши квахьай дерди-балаяр. Кагьулдиз тан инихъ алгъурдай, дуьз акъвазиз амачир тӀем, къаст чанда, хайи касдин аман зегьле ракъурдай, тарифдин гаф япара авай патандан. Сара, Мирим стха, квез философский шиирни ва гьибур чи вилик ква. Са шумуд цӀар заз чиз, гьабурни кӀелайда хъсан жеда. Философский кьуд цӀарар за кхьенва, абур гзаф кхьена. Философский кьуд цӀарар, абур кьуд цӀарар лагьайтӀан жеда, гьикӀ лагьайтӀани. Вот. Ихьтин, ну, месела, ина за кӀелда са шумуд кьуд цӀар. Дуьнья, и дуьнья экв сифте рагъ я, ахпа тӀурфан акьалтда. Заз аквазва тек тайинвал ава адан амалда. Вахт лепе са патахъ фир чӀулав-лацу цаварин, адан лишан эвел квадриз, анжах эхир мукьвалда. Къайгъусузвал хъен хьиз квахьна, зун есир я къайгъуйрин. Къуьр хьиз жезва юкьва авай къалин бедрягь чумуррин. Вахтунин цӀил аруш хьанал кӀизва дар туьтуьнал, тахсир вуч я харар къвазва бед мецерин, ахмурин. Жаван касди къайгъусуз тир патара вил экъуьрда, жегьил рикӀе садлагьана ашкъидин цӀай куькӀуьрда. Йисар фида ам хураваз, акьаз гарар дердийрин, усалвили цӀир ахъайда, вахтуни ам туьхуьрда. Девлет хара кӀамай кьван хьуй и чилерал, ваз гьатдайди цӀетӀгем я. ТӀимил-гзаф къайгъу авач, сад тайин я, ам къачурди уьтквем я. Фана дуьнья низ амукьда кӀан хьуналди, ам кьуналди тӀарамдиз, кар аналла, къекъуьн вад югъ и дуьньядал руьгь кӀубан яз бегьемдиз. Гекъиг жеда вахтунив вуч, адан кьве кьил тамам я. Низ жагъида гъетер, инсан гьисабдайди авам я. ЧӀехи дуьнья къе аквазва чи вилериз тӀарамдиз, чи тӀарамвал анжах вад югъ вучиз гзаф гьарам я. Авач, хьанач лугьуз шелун, ван тун квез я гьарайдин, артухардач, акси яз ам квахьда гъиле авайди. ВацӀун кьере жедач итим, гьахьда кикер къакъажна, санал жедач къайгъуйрик кваз ахпа гьуьле авайдан. Фикирди тур пакаман югъ, аниз муькъвер туькӀуьра, гегьенш хьурай экуь часпар, къалин эквер куькӀуьра. Кьакьанда хьуй руьгьдин уьлчме, аку гъетер, мурадар, рикӀе хуьх цӀай туьхуьр тийир, цукӀвар, гьиссер эфира. Чухсагъул, Мирим стха, чухсагъул. Еке мана ва чӀал чидайдаз, чӀал чириз кӀандайдаз куь рикӀин гьар са къеняй къвезвай гьиссер аквазва. Сара, заз чиз, куьне идалай кьулухъни давамар хъийида и кӀвалах. Куь яратмишунра ихьтин лугьудайвал перерывар чна умуд ийизва къенлай кьулухъ тӀимил жедайди, чна квевай гьар йисуз чи газетра, журналра квевай цӀийи шейэр гуьзлемишзава. Интернетдани заз чиз куь пайда жеда, ягъун кятал куь авачир. Исятда чаз куь фикир, чӀал чирзавай кас, чӀалал алахънавай кас, чӀал къайдадиз гъизвай кас яз, ранда язвай кас яз, куь исятда авай чӀал авай гьалдал рази яни куь, алай несилди исятда чи чӀал гьикӀ ишлемишзаватӀа, куь фикирар, куь акунар, куь кьатӀунар гьихьтинбур я? Ну, рази лагьана, чӀал авай гьалдал рази, конечно, гьелбет, жезвач, я женни ийидач исятда авай гьалдал, вучиз лагьайтӀа, ну, адаз ихьтин тӀебии абур ава, себебар ава, ну. Ну, и лезги чӀала, чи чӀала авай гьални, им чи авай гьалдин гуьзгуь я исятда. Чи халкьди гьи гьалда аватӀа, чи чӀални гьа гьалда ава, ну. Вот. Ну, адалай гъейрини, чӀалаз, гьам тӀебиат я, ман, тӀебиатдиз гьихьтин къанунар аватӀа, гьадазни вичин абурай физвайди я, ман. Чаз тийижир гьахьтин законра, гьанра физвайди я, вичин тӀебии законра, ман. Гьихьтин чӀал аватӀа, гьахьтин чӀал авазва. Ну, гьелбетда, гьам къвердавай, гьикӀ лугьудатӀа, развиваться хьана кӀанда гьар са шей хьиз. Вучиз лагьайтӀа, акъвазай шей, ну, акъвазай чарх ярх жезвайди я, ман. Эгер гьахьтин са аман амачтӀа чӀалаз гьахьтин вичин къенепатан къуватар, чӀал квахьзавайди я, гьадан арадал маса чӀал хквезвайди я, ман. Ну, чи чӀал, конечно, чи чӀал, зи фикирда, зи кьве чӀалал кхьенвай, кхьизвай инсан я, ман. Ну, лезги чӀал ихьтин поэтический чӀал санани авайди туш. Поэзия, ман, вучиз лагьайтӀа им къвезвайди лезги зарият, шиират, поэзия, им авуртӀа, лап дегьнерай къвезвай шей. Агъзур йисар я, ман. Са бязибурун, ман, виш йисар я, девир, ман, и чи адан агъзур йисар я. И чи чӀалан агъзур йисар я. Гьа са вахтунда гьам гьахьтин ам чӀал туширтӀа, ихьтин хъсан чӀал, гьахьтин викӀегь чӀал туширтӀа, амукьдачир, ман, и чӀал, и къведачир. Гьа са вахтунда гьадан мумкинвилерни къенлай кьулухъни лап зурба я зи фикирда, за фикирзавайвал. Вот. Ну, ихьтин татугайвилер, гьабур, значит, вири чӀалариз авайди ятӀа, и маса чӀаларай къвезвай гафар, там, туда-сюда, суффиксар, кибур. Ам чӀала са вахтунлай вичи решатзавайди я. Гьабур вичи гьибур кьабулда, гьибур кьабулдач, гьикӀ лугьудатӀа, чаз амукьзавайди гьакӀ рахунар абур я, ман. И хьана, так хьана, вичи, чӀалаз вичин законар авайди я. Гьадал, гьа кӀвалах чаз чир хьана кӀанда. Гьадалай гъейри чна чи чӀалаз гьуьрметна кӀанда, конечно. Чи чӀал квадарна кӀандач, месела, авуртӀа Сургутда зун лезги чӀалал рахаз зи хизанда, и Кьасумхуьрелай бязибур, гьисаб авач, жуван диде чӀал квадарна, урус чӀалал къвенвайбур гзаф ава, ман, или дарар авайбур, иллаки цӀи гзаф гьа кӀвалах кьатӀана, действительно, и дарар авайбур, и туьквенар авайбур уже къвенва урус чӀалал. Ну, квахьзава, да. И, может быть, вахтунин лишан я, са вахтунлай акъваз жеда, ман. Гьабур ихьтин за фикирзавайвал гьакӀан тӀебии кӀвалахар я, ман, гьабур вахтунин кӀвалахар я, гьабур. Са вахт авай чун туьрк чӀалал рахаза, са вахт авай араб чӀалал рахаза, мад хтана лезги чӀалал, мад хтана. Ну, гьамани вахтуни гьар са шей вичин чкада тун хъийизвайди я, са вахт атайла. Иншаллагь, вири хъсан жеда. Чухсагъул, Мирим стха, чна куьне инал лагьай вири гьар са гаф чнани анламишзава, чунни гьа кӀвалахдин гелевай ксар я. Квез къе чаз мугьман хьана чухсагъул, чна умуд ийизва чи алакъаяр къенлай кьулухъни давам хъжедайди. Ва куь авай вилаятра авай чи ватанэгьлийриз яргъал чими саламар агакьарун чна квевай тӀалабда. Агакьарна, чухсагъул. Гьуьрметлу тамашачияр, къенин чи передачадин иштиракчи Сургут шегьерда уьмуьрзавай муаллим, физикадинни математикадин тарсар гузвай муаллим, гьа са вахтунда шаирвилени вичин къелем ахтармишзавай чи дуст, гьуьрметлу Мирим, Испик Мирим я. Квез сагъвилер гуй, къуй куь гележег генани экуьди ва бахтлуди хьурай.